Ang khe joto no, aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer tong. Tini ni aini topic khe bo, bo video ni aini topic khe bo kma phi creativity. Creativity ni ortho khe kma phi. Chung creative babe khe chung je kunu samung no tang khe chung success ong mai ou. Jater jat samung no chung tang pho chung success ong mai ou. Abo samung khe kma kma jat phi nung nijer kta kta tuikhlai ye, jodi se taha hing si khe kma bikhe ang mane taoh wo bo koyek din ni bsing yo bo taklai ni bsing yo kma kma jat creative chini bru ni bsing yo baihkhouh la. Romdi joto pho jater jat video kta kta pechal Hindi, pechal Korea Hindi, jater jat bari khe ma video snam ye chung creative babe khe chung jan jan ni YouTube channel kma kma bari khe snammo. Hing khe plus chung bari khe creative babe khe chung jater jat rao pho chung follow khe nai nangnai, jater jat rao pho chung tre creative babe khe tang si khe chung 100% joto success ong mai ou jater jat samung tang pho. He, bo creative khe chung bikhe khe nai, mamo khe the world is growing in a dynamic process. Kha, chini purthimbi khe dynamic way khe bo chung grow ong tong ou chini purthimbi khe. Dynamic ni ortho khe kma phi sal porti development ong tong, sal porti slái tong. He, abo sláimo no khe kma phi dynamic way hing ou, ska dynamic process khe development chole tong. Bo dynamic way khe chung mane process khe grow ong tongmo ni bo panda kma phi technology khe emon khe develop ska. Abo technology development no chung ruhphreh nai nangmai abo bo para kma chung creative babe khe tang khe bo technology bai chung nouh tong pho income khe mai ou. Abo bo para bo creativity joto taha kaham khe khe sari, taha kaham khe use khe se nije talent no. Abo khe use khe khe chung jate joto no o tong pho income khe mai ou, jemon taoh pechal Korea video snammo, hing khe tre tun video kma kma, abo khe ma video snammo, tre creative babe khe snung sari, tre kaham khe tang sari. Bari khe bo chung jater jat tre income kaham kaham khe mai ou. Bo creativity no chung tre tuisa nai nangnai, ordinary jon brouh khe bo album snammo, mane video snammo, kma kma jater jat chung snungmo. Abo rao le chung kuno din school thai pho snung lamai ou, taoh le kma khe jater jat video chung kaham kaham mai tong ou, abo dei man bo panda. Bari khe mano nai ye chung snung hoih ye tre creative babe khe chung pho joto kakhouh nai nangnai. Bari khe chung creativity no chini nijer self ni creativity, self ni internal energy no chung use khe khe chung joto jater jat samung tang pho chung kakhouh mai ou. Mamo khe bidesh rao chung nai hai si khe kma phi brang pho bo dei no jater jat channel snammo, YouTube channel snammo, video marketing khe ou, Facebook marketing, jater jat marketing, bari khe ma jat khe se tini purthimbi yo nouh tong pho income kaham kaham mai pai tong. Chung pho bari khe ma creativity use khe nai, mamo khe taoh no chini yo technology kaham kaham tong. Chung rang ri kroi, bang kroi pho chung jater jat khe video kaham kaham snam ye, chung track pechal Korea kaham kaham naithao naithao snam nai. Abo dei ma chini talent no chung use khe khe chung creative babe khe chung dynamic way khe chung pho chini talent no che ching improvement khe tnang mai ou. Abo dei khe improve khe chung creativity no chini self ni creativity use khe khe chung 100% chini creativity ni tui pho chung success ong mai ou. Mamo khe poila main khe kma phi jrom sing no se nang ou, persistence se nang ou. Nung persistence babe khe samo tang khe chung je kunu zaga pho income mai thanai, successful ong nai. To thank you joto aini bo kau ma khna thanng khe joto subscribe khe sari, joto share khe sari, asuh nang share khe nai joto bo video no nai ye chung buskang wo yapri salai mai nai. Hing khe aini bo channel no subscribe khe di, asuh no nang subscribe khe nai, tini slái skang bari ma video kaham kaham mai so nai, abo bo panda. Joto no sal kaham, thank you once again.